যারা মা বাফর নাফরমান, সামনে শবে বরাত আইয়ের, ন দেইবেন নে, বহুত মানুষ আছে দে পুরা বছর টিঁয়া হবর নাই, শবে বরাত শুদি 5 টিঁয়া দি তেক্যা উগ্গা লই মসজিদত ইতারা হুজুম্মোল্লা ইমামর মুখদি কেরাত ন অইয়ের, ইতে সওয়াব বেগ্গিন এক্কু দিনে লই ফেলাইত দে। আল্লাহর পয়গাম্বরে বয়ান ফরমার, ও আঁর উম্মতর নর নারী, কদরর রাইত, বরাতর রাইত, লাইলাতুন নিসফি মিন শাবান, শাবানর 15 তারিখ্যা রাইত এবং লাইলাতুল কদর, রমজানর শেষর 10 দিনর বেজুর রাইত, ইনর মইধ্যে আল্লায় কোটি কোটি মানুষ অলর গুনাহ মাফ গরি দিবো। কিন্তু হদুন মানুষ আছে দে এমন বদবখত বদনসিব, আল্লায় এইলা মুবারক রাইতর মধ্যে তারার গুনাহ মাফ ন করিবো। তারার গুনাহ এদিন একবারে বেগ্গুনে গুনাহ মাফ পাইবো, কিন্তু হদুন বদনসিব এন আছে দে, ইতারার গুনাহ কি ন করিবো? মাফ ন করিবো। এ তো এক নম্বর অইলো মুশরিক, দুই নম্বর অইলো দে মা বাফর নাফরমান। তাহলে মা বাফর চোখর ফানি ফেলাইয়েরে, অনারা মসজিদত চোখর ফানি ফেলাইলে হাম ন অইবো। ঘরত মা বাফরে আঁশাইয়েরে, অড়ে যাইয়েরে অনে হাঁদন গই। এক ফুডা চোখর ফানি ফেলাইলে ইবা জাহান্নামত্তুন বাঁচিবাল্লা যথেষ্ট অইবো। আর এড়ে মা বাফরে ইন্দি চোখর ফানি ফেলাই, অনে এড়ে চোখর ফানি ন, নাকর শিন তো বাইর দিলে আল্লাহ দিন আয় এড়ে কবুল ন অইবো। মারাত্মক গুনাহ মা বাফর নাফরমানি। তিন নম্বর অইলো ওয়া কাতলুন নাফসি, অন্যায়ভাবে মানুষরে হত্যা গরন, ইয়ান অইলো হত বড় অন্যায়। হাদিস শরীফর মইধ্যে আল্লাহর পয়গম্বরে বয়ান ফরমার, হদে তামাম পৃথিবী তছনছ অই যকগই, সমগ্র পৃথিবী ভাঙি যকগই, দুনিয়া বরবাদ যকগই, তামাম পৃথিবী নষ্ট অই যকগই, পৃথিবী ক্ষত বিক্ষত অই যকগই। ইয়ান বলে আল্লাহর হাঁছে এমন ব্যাপার নয়। একজন মুসলমানর, নিরীহ মুসলমানর রক্তপাত যদি জমিনত অয়, তামাম পৃথিবী ধ্বংস অনত্তুন বারা বেশি মারাত্মক বলে আল্লাহর হাঁছে একজন নিরপরাধ নিরীহ মুসলমানর রক্তপাত জমিনর মইধ্যে অন, نعوذ بالله.